أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه مسائل خالف فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجاهلية الكتابيين والأميين مما لا غناء لمسلم عن معرفتها. Ай аварагас, гӀалайгьи ссалату вассалам, агьлул жагьилиялъе хилиплъи гьарурал масъалаби руго гьал, китабиязеги уммииназеги. Ай китабиял руго гьаниб мурад агьлул китабал, ай хъвазе лъалел, уммиинал гьаниб мурад руго гӀарабал. Щай гуронани, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго мун витӀанила уммииназде авараглъун, ай гӀарабаздасан витӀанила авараг, гӀалайгьи ссалату вассалам. Амма гьениб нилъеда бичӀчӀизе бегьуларо цохӀо гӀарабаде витӀи. Щай гуронани, цохӀо гӀарабаде витӀарав вугила авараг, гӀалайгьи ссалату вассалам, абурав чи, гьев чи куфруялде ккола. Ай авараг, гӀалайгьи ссалату вассалам, витӀана кинабниги халкъалде: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». «مما لا غناء لمسلم عن معرفتها», ай бусурманав чиясе гьеб лъачӀого чара гьечӀеб жоги буго гьеб, «والضد يظهر حسنه الضد، وبضدها تتبين الأشياء». Ай квешаб жо бихьанани гуронани лъикӀлъиги лъаларо, дандияб бихьанани гуронани къиматги лъаларо. Ай инсанасда нагӀималъул къимат лъаларо, кидаго гьев инсан гьеб нагӀималда вугонани. Бищун кӀудияб гьелъие мисал буго, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьураб نعمة البصر-ги, ай бихьи, рагӀи, гьеб кинабниги нигӀмат нилъеда кӀочон тун буго, гьеб кидаго нилъеда цадахъ букӀиналъ, гьеб тӀагӀараб мехалъ гуронани нилъеда гьелъул къиматги лъаларо. وأهم ما فيها وأشده خطرا عدم إيمان القلب بما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьениб бищунго опасность цӀикӀкӀараб буго рекӀелъе иман бачӀунгутӀи, ай рекӀелъ ширк букӀин. Гьаниб абулеб буго, рекӀелъе иман бачӀунгутӀиялъул магӀна буго, ай кинабниги ширкалдасан инсанас ракӀ бацӀцӀад гьабунгутӀи. Щай гуронани рекӀелъе иман бачӀине кканани, доба буго кӀиго рукну, ла илагьа иллаллагьалъул нафюги исбатги. فإن انضاف إلى ذلك استحسان دين الجاهلية والإيمان به تمت الخسارة والعياذ بالله تعالى. Щай гуронани, гьенибе тӀаде лъугьине гьабунани дуца жагьилияб дин, иманги гьениб букӀаго, гьеб уже мун гьенив талихӀ къаравлъун вукӀуна, мун гьенив къезеги къола, Аллагьас гьелдасанги нилъ цӀунаги. Ай гьелъул магӀна щиб? Гьелъул магӀна буго, ай инсанас жагьилия масъалаби тӀоцере рацӀцӀад гьаризе ккола жиндирго ракӀалдасан, ай ла илагьа абун бацӀцӀад гьабуна кинабниги ширкалдасан, иллаллагь, Аллагьасде хутӀун гуронани тӀокӀав чиясул лагълъиги гьабула гьечӀо. Ай гьединаб къагӀидаялда нафюги исбатги гьабизе ккола, كما قال عز ذكره: «والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون». «والذين آمنوا بالباطل», гьединал гӀадамал батӀулаб жоялде иман лъурал, «وكفروا بالله», Аллагьасде кафурлъарал, «أولئك هم الخاسرون», гьел гӀадамал руго къарал гӀадамал. Амма къарал гӀадамаздасан рукӀинчӀого рукӀине кканани, щиб доз гьабизе кколеб? ТӀоцебе кафурлъизе ккола батӀулаб жоялъе, хадуб иман лъезе ккола Аллагьасде, ай гьалъул гӀаксияб гьабизе ккола доз. Гьелъ абулеб буго «وبضدها تتبين الأشياء»-илан. المسألة الأولى, тӀоцебесеб масъала. أنهم يتعبدون بإشراك الصالحين في عبادة الله. Ай гьез лагълъи гьабула лъикӀал гӀадамал гӀахьал чагӀилъун Аллагьасе кквезеги ккун, ай гьел лъикӀал гӀадамазе гьез лагълъи гьабула. ويرون ذلك من تعظيم الصالحين الذي يحبه الله. Гьездаги бихьула, ай ракӀалде ккола гьезда гьел салихӀиназе гӀибадат гьаби, гьеб бугила гьел салихӀинал кӀодо гьари, гьебги Аллагьасе бокьулеб жо бугила. ويريدون أيضا بذلك شفاعتهم, цинги гьелдасан гьезиеги бокьун букӀуна гьел салихӀинал кӀодо гьариялдалъун гьел салихӀиназул шафагӀат, لظنهم أنهم يحبون ذلك, гьезда ракӀалдеги ккола гьезие гьеб бокьулела абун, ай гьел салихӀиназеги. كما قال تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абураб гӀадин, في سورة الزمر: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. Ай хӀакъаб жоги жаниб бугеб тӀехь рещтӀанила дуде, ай хӀакъаб тӀехь рещтӀанила, ТӀадегӀанав Аллагьасе ихласалда гӀибадат гьабейила, кинабниги динги гьев Аллагьасе бугела. ألا لله الدين الخالص, халисаб, ай гӀицӀгояб дин бугела ТӀадегӀанав Аллагьасе, ай жинда жанив гӀахьал чи ТӀадегӀанав Аллагьасе гьечӀеб. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. والذين اتخذوا من دونه أولياء, Аллагьги тун цогиял гӀадамал жидеего вализабилъун росулел гӀадамаца, ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى, гьезие нижеца лагълъи гьабулеб гьечӀо Аллагьасе гӀагарлъизе гуронанийилаги абун, гьел гӀадамазул гьебги къабул гьабуларо. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون, ТӀадегӀанав Аллагьас хӀукмуги гьабизе буго гьезда гьоркьоб, гьезда гьоркьоб гьезул ккун бугеб хилафалда жаниб, ай къиямасеб къоялъ. Ай гьаниб буго, жагьилиял заманалда дол жагьилиял гӀадамаца абула букӀараб жо буго гьаб: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى, ай гьезие нижеца лагълъи гьабула гьечӀела, Аллагьасде гьездалъун гӀагарлъиялъе гӀоло гуронани. Ай гьеб жоги рикӀкӀана ТӀадегӀанав Аллагьас ширкалдасан. Гьеле гьеб ширкалдасан гьел гӀадамал рацӀцӀад гьаризе витӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассаламги. Гьелъ цинги абула буго цо-цо имамзабаца, мисалалъе босун, тавхӀид бикьула лъабиде, ай тавхӀиду рубубияги, улугьияги, асмау ва сифатги. Ай гьел кафурзабазца иман лъолаан тавхӀиду рубубияталде. Гьелъ цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, витӀун вукӀана гьезда тавхӀидул улугьия манлъизе. Гьеле гьеб буго сабабги МухӀаммад ибн ГӀабдулвагьабица тавхӀидила абураб тӀехьалда хас щия гьабураб тавхӀидул улугьия. Ай тавхӀидила абураб тӀехьалда жаниб нилъеда батула, тавхӀидул улугьия хас гьабун батула доба, гьелъул хӀакъалъулъги рехсола батула. Щия? Щия гуронани, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, витӀун вукӀана тавхӀидул улугьия баян гьабизе, ай бищунго цӀикӀкӀун баян гьабизе букӀараб жо буго тавхӀидул улугьия. Амма тавхӀиду рубубия гьел кафурзабазул букӀана. Гьелъие далил щибан гьикъанани, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абула буго: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله, дуца гьезда гьикъани, зобалги ракьалги лъица рижарал, гьез абила ТӀадегӀанав Аллагьас бижанила абун. Ай гьелъ кинабниги баянги гьабула буго тавхӀиду рубубия гьезул букӀиналде. وقال تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абизеги абуна: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Ай гьез лагълъиги гьабула буго гьезие зарарги кьолареб, нуфагӀатги гьабулареб жоялъе, гьезги абула буго: гьал гӀадамал, гьал ругела нижее ТӀадегӀанав Аллагьасда цере рукӀине ругел, нижее шафагӀат гьабизе ругел гӀадамал. Гьаниб хъанчазе лагълъи гьабула буго доз, хъанчазе лагълъиги гьабун доз абула буго, гьаз нижее пайда кьезе бугела. Гьаз нижее пайда кьезе бугела абураб рагӀиялъул магӀна щиб? Гьал хъанчалищ долъул магӀна или цоги гӀадамалищ? Гьениб Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьуяс, абула буго, цониги хъанч гьечӀела лъикӀав чиясдалъун гьабураб гуронани, ай щибаб хъанчалъул аслу бугела цониги лъикӀав чи. وهذه أعظم مسألة خالف فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьабги буго бищунго кӀудияб масъала, жинда жаниб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хилифлъи гьабураб киналниги кафурзабазе, китабииназе букӀадаб, уммииназе букӀадаб, батӀалъи гьечӀого. Гьелъ абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дол кафурзабада нужеца абе цо рагӀи. Ай гьеб рагӀи нужеца абунани, кафурзабаздаги, гӀажамияздаги, гӀарабаздаги тӀалъи нужеца гьабулела абун. Нижеца кӀигоги, анцӀгоги абилела абураб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дозде абула: «Ла илагьа иллаллагь» абейила. Доз абула, амма гьеб рагӀи нижеца абуларила. Ай доз абуна, амма гьеб рагӀи нижеца абуларила, щия гуронани гьеб рагӀиялъул магӀна лъала букӀиналдалъун дол кафурзабада. فأتى بالإخلاص, ихласалдалъун вачӀана. وأخبرهم أنه دين الله الذي لا يقبل من أحد سواه. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьезда манлъизеги манлъана, хӀакълъунго гьаб бугела ТӀадегӀанав Аллагьасул дин, гьеб гуронани тӀокӀаб динги ТӀадегӀанав Аллагьас къабул гьабуларила. Ай аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, щийила абураб, ай Муса авараг чӀаго вукӀараваниги, дида иман лъечӀого гьесие чара букӀинчӀела. وأن من فعل ما استحسن حرم الله عليه الجنة. Щив чи вугонани жинца, жинцаго истихӀсанги гьабун жо гьабула бугонани, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие алжан хӀарамаб гьабулела, ومأواه النار, гьесул вуссунеб бакӀги жужахӀ бугела. Гьаниб истихӀсаналъул магӀна гьечӀо усулинада цебе бугеб истихӀсан, гьаниб истихӀсаналъул магӀна буго имаму ШафигӀияс абула бугеб магӀна, ай имаму ШафигӀияс радги гьабула буго истихӀсаналде. Имаму ШафигӀияс рад гьабула бугеб истихӀсан ккола гьаб истихӀсан. Имаму ШафигӀияс абула буго: من استحسن فقد شرع, щив чи вуго истихӀсан гьабурав, гьев вуго шаргӀ гьабурав чи. Гьелъ абула буго, гьединаб къагӀидалда истихӀсан гьабурав чиясе алжан хӀарам толела, гьесул вуссунеб бакӀги жужахӀ букӀине бугела. Ай гьелде жанире ккола, ширкги ккола гьелде жанибе, бидгӀаги ккола гьелде жанибе, хӀарамабщинаб жоги ккола гьелде жанибе. Ва гьазигьи масъалатун гьия ддину куллугьу, гьаб масъалаги буго кинабниги дин, ва лиажлигьа тафарракъа ннасу байна муслимин ва кафир, гьеле гьеб жоялъе гӀоло ратӀа гьаруна гӀадамал, гьав бусурманав вуго, гьав кафурав вугила абун, ва гӀиндагьа вакъагӀатил гӀадава, гьелда жаниб лъугьана тушманлъиги, ва лиажлигьа шуригӀал жигьад, гьелъие гӀоло жигьадги шаргӀалда гьабуна, тӀадаб гьабуна нилъеда, ну, фарду кифаялъунха. СагӀид ибн Жубайрил рагӀи, фарду гӀайн бугила абураб, гьеб батӀа кӀанцӀараб рагӀи бугила абула буго гӀалимзабаца. Кама къала тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьас абураб гӀадин: «Ва къатилугьум хӀатта ла такуна фитнатун ва якуна ддину лиллагь», ай гьезде данде рагъги бай, гьелги чӀвай, хӀатта кинабниги дин Аллагьасе букӀинегӀан, фитнаги букӀинчӀого букӀине, ай ширкги букӀинчӀого букӀине. Ай гьаб бакӀалда жаниб фитнаги, гьаниб ахиралда нилъеца цӀалараб аяталдаса мурад гьечӀо кафурзабигун данде рагъейила абураб, дол кафурзаби ругила абун. Ай гьеб масъалаялда жаниб кафурзабазде данде нилъ рагъизейищ рагъулел, дол кафурзаби руго абураб гӀиллаги босун. Гьенив Ибн Таймияца абула буго, дол кафурзаби абун гӀиллаги босун нилъ дозде данде рагъуларила абула буго Ибн Таймияца, амма масъала жинда жаниб хилаф ккараб масъала буго. Имаму Гъазалиясги абула буго, хӀакълъунго рум, ай румила абураялъул магӀна буго кафурзаби, нилъ гьезде тӀаде кӀанцӀичӀонани, ай нилъеца жигьад гьезде данде гьабичӀонани, гьез нилъеде данде гьабулила абун, гьелъ цинги бусурбабаца жигьадги гьабизе ккола. Гьа, гьаниб тӀоцебесеб масъалаялда нилъее баян гьабула буго ла илагьа иллаллагьила абураб рагӀи, гьеле гьеб рагӀи буго кафурчи муъминчиясдасан ватӀаги гьавулеб, кинабниги гьал рикьалаби, кинабниги гьабулеб, гьеб ла илагьа иллаллагьан абураб рагӀи буго. Амма ла илагьа иллаллагьилан инсанасги абун, гьелда цадахъ инсанас салихӀиназе гӀибадат гьабулаги бугонани, гьев инсанасул ла илагьа иллаллагь гьениб къабул гьабуларо. Щия гурин, ла илагьа иллаллагь буго исламалде жаниве инсан лъугьине гьавулеб жо. Ай, ла илагьа иллаллагьан цо кафурчияс абунани, гьев инсанасул биги нилъее хӀалала букӀунаро, гьесул имуществоги нилъее хӀалала букӀунаро, гьесул хъизан-агьлуги нилъее хӀалала букӀунаро, гьес ла илагьа иллаллагьан абунани, щия гуронан гьев исламалде жаниве лъугьунелъул. Амма ла илагьа иллаллагь абун хадув, исламалде жаниве гьев лъугьун хадув, гьес гьабунани цониги жо, гьеб ла илагьа иллаллагьалъул шурутӀал или рукну холеб, гьев инсан гьебго къагӀидаялда исламалдасан къватӀивеги уна, гьеб мехалъ гьесул биги хӀалаллъула. Ай, гьаб масъалаялда жаниб цониги ширк жанибе биччазе бегьуларо, цониги ширк жанибе биччанани, гьев инсан къватӀиве уна. Гьелъ цинги гьаб масъала буго жинда жаниб кинабниги гӀакъида жаниб гӀахьаллъараб, гьелъ абула буго гьаб масъала бугила бищунго кӀудиял масъалабадасан масъала. Ассания, кӀиабилеб: аннагьум мутафаррикъуна ва яравна ссамгӀа ва ттӀагӀата магьанатан ва разалатан. Аннагьум мутафаррикъуна, гьел руго ратӀатӀун, ай батӀа-батӀаяллъун руго гьел. ГӀарабал рикь-рикьун рукӀана. Ва яравна ссамгӀа ва ттӀагӀата магьанатан ва разала, ай мутӀигӀлъиги гӀенеккиги гьездаги бихьула гьеб инсанасе гӀодобегӀанлъи бугила абун. Фаамарагьумуллагьу бил ижтимагӀ ва нагьагьум гӀани ттафрикъа, гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабуна гьезда данделъейила абун, рикь-рикьиялдасан нагьюги гьабуна. Факъала гӀазза зикругьу: «Я айюгьаллазина аману ттакъуллагьа хӀакъкъа тукъатигьи ва ла тамутунна илла ва антум муслимун». Ай Аллагьасда хӀинкъа нуж хӀакъаб хӀинкъиялъ, гьебмехалъ нуж бусурбабилъун гурони хвезеги холаро. «ВагӀтасиму бихӀаблиллагьи жамигӀан ва ла тафарракъу», ай Аллагьасул квар ккве нужеца. Аллагьасул кварила абураб рагӀиялъул мурад буго Къуръан, ай Къуръан нужецаги ккве, Къуръан-хӀадисалда хадур нужги лъугьа. Ай цохӀо Къуръанила бачӀараб мехалъ, добе жанибе хӀадисги бачӀуна, ай Къуръан-хӀадис нужеца ккве, рикь-рикьизеги нуж рикь-рикьуге. Ай гьаб бакӀалъ баян гьабула буго, Къуръан-хӀадис инсанас ккунани, гьезул рикьалаби рукӀунареблъи, Къуръан-хӀадис жибго танани, гьезул рикьалаби рукӀунеблъи. Гьелъ абула буго, агьлу сунна, гьеб буго жамагӀа, агьлул бидгӀа, гьеб буго далала и рикьалаби. «Вазкуру нигӀматаллагьи гӀалайкум из кунтум агӀдаан, фааллафа байна къулубикум, фаасбахӀтум бинигӀматигьи ихванан, ва кунтум гӀала шафа хӀуфратин мина ннари, фаанкъазакум мингьа». Ай, вазкур, нужеда ракӀалде щвайила Аллагьасул нигӀмат, хӀакълъунго нуж рукӀана тушбабилъун, ай тушбабилъун щал рукӀарал, Авсги Хазражги. Фааллафа байна къулубикум, нужер ракӀазда цинги тааллуф гьабуна, ай данде гьаруна нужер ракӀал, цоцазе рокьизе гьаруна нужер, цинги нужги лъугьана Аллагьасул нигӀматалдалъун цоцазул вацаллъун. Нужги рукӀана жужахӀалъул цӀадаре рортулел, ай нуж рукӀана гьалагал, нуж рукӀана жужахӀалде кколеллъун, ай нужеца гьабулебщинаб гӀамал букӀана, гьеб гӀамалалдалъун Аллагьгун данд инсан чӀванани, инсан жужахӀалде кколеб. ТӀадегӀанав Аллагьас нуж гьелдасан рорчӀизеги гьаруна, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеде витӀиялдалъун. «Казалика юбаййинуллагьу лакум аятигьи лагӀаллакум тагьтадун», гьединаб къагӀидаялда ТӀадегӀанав Аллагьас нужее баян гьабула буго аятал, гьелдалъун нуж кантӀуларищ, нуж битӀараб нухде рачӀунарищ абун. يقال، абизеги абула, أراد سبحانه بما ذكر ما كان بين الأوس والخزرج من الحروب التي تطاولت 120 سنة. Ай абула, ТӀадегӀан Аллагьас гьалдасан бокьараб жо букӀана Авсги Хазражги абураб кӀиябго къабилаялда гьоркьоб букӀараб рагъ, 120 соналъ жиб халат бахъун букӀараб. إلى أن ألف سبحانه بينهم بالإسلام، бусурманлъиялдалъун гьел данде гьари. فزالت الأحقاد، гьезда рекӀелъ букӀараб хӀикъдги, хӀасадги нахъе инабиги. قاله ابن إسحاق، гьеб буго Ибну ИсхӀакъица абураб рагӀи. وكان يوم بعاث آخر الحروب التي جرت بينهم، Явму БугӀасила абураб къо, ай къоялде цӀар буго гьеб, гьеб къо букӀана ахирисеб рагъ, Авсги Хазражги абураб къабилаялда гьоркьоб букӀараб, وقد فصل ذلك في الكامل، Камилила абураб тӀехьалда гьеб баянги гьабуна, ай Ибну Асирил тӀехь буго Камилила абураб. Амма Камилила абураб тӀехьалдасан кинабниги жо босоларо, гьениб бугеб жоялъухъ балагьизе ккола. ومن الناس من يقول، цо-цояца абула, أراد ما كان بين مشركي العرب من التنازع الطويل والقتال العريض. Ай гӀарабазда гьоркьоб букӀараб доб жо буго гьаниб мурад, ай дозда гьоркьоб букӀараб рикь-рикьиги, гьоркьоб букӀараб рагъалги. ومنه حرب البسوس، гьелдасан буго Басусила абураб хӀарб, рагъги, كما نقل عن الحسن رضي الله عنه، ХӀасанидасан бантеклъе кьураб гӀадин. Ай ХӀасанила абураб мехалъ, итӀлакъияб къагӀидалда ХӀасанила абураб цӀар бачӀиндал, гьениб букӀуна мурад ХӀасанул Басри. Амма радияллагьу гӀангьу щия абураб, радияллагьу гӀангьу абизе бегьула асхӀабзабазеги, гьединго абизе бегьула табигӀиназеги, ну, машгьураб, радияллагьу гӀангьу абула асхӀабзабаде, хутӀараде рахӀимагьуллагьила абула. Гьеб буго адабалдасан абула асхӀабзабаде радияллагьу гӀангьумила, щия гуронани, Аллагьас Къуръаналда абула бугелъул: «رضي الله عنهم ورضوا عنه»، ай Аллагь гьездасан разилъанила, гьелъ абула буго радияллагьу гӀангьу. Амма ХӀасану Басриде букӀа, цоги-цоги имамзабаде букӀа радияллагьу гӀангьу аби, гьеб буго гьезие нилъеца дугӀа гьаби. وقال تعالى، ТӀадегӀанав Аллагьас абизеги абуна: «فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا»، нуж Аллагьасда хӀинкъа, нужеда хӀал кӀванагӀан, гьесие нуж мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъе, гӀенеккизеги гӀенекке. إلى غير ذلك من الآيات الناصة على النهي عن الاستبداد والتفرق وعدم الانقياد والطاعة مما كان عليه أهل الجاهلية. Ай гьеб гуреб цоги аяталги руго, рикь-рикьиялдаса нилъее нагьиги гьабулеб, тӀагӀаталда хадур лъугьайилан нилъеда амруги гьабулел. Ай гьаб бакӀалда кӀиябго рагӀи бицана нилъеца гьаб аяталдасан, но гьаб аяталдасан, аяталъ кӀиябго жанибеги бачана Авсги Хазражги. Ай тӀоцесеб бакӀалда: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا». Но гьаб бакӀалда баян гьабуна Авсазулги Хазражазулги бугеб: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Гьаниб цинги киналниги бусурбабаздасан букӀине кколеб хӀакъаб Аллагьасукьа хӀинкъи, хӀакъаб Аллагьасукьа хӀинкъи щивав инсанасда гьабизе кӀолищ, кӀоларищ? КӀоларо щивав инсанасда гьабизе, гьелъ цинги Аллагьас абуна: «فاتقوا الله ما استطعتم»، нужедаго хӀал кӀванагӀан хӀинкъайилан нуж Аллагьасукьа, «واسمعوا وأطيعوا»، гӀенеккизеги гӀенекке, мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъе Аллагьасул амруялъеги, аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул амруялъеги. Ай гьаниб кинабниги амрабазе, жагьилияб амрабазе хилифлъи гьабизеги, илда релълъараб кинабниги жоялъеги, Къуръан-хӀадисалда хадур лъугьинеги. Гьаниб бачӀуна Къуръан, жагьилияб амруялъе нилъеца хилифлъи гьабизе ккола, щия гуронани, кинабниги жагьилияб амруялъе. Гьаниб батӀалъи гьечӀо, жагьилиял гӀарабазул букӀа, гьанже кафурзабазул букӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьанибе бачӀуна хӀадис, мукъаддимаялда хъван буго доб, «من تشبه بقوم فهو منهم» ила абураб. Щив чи вугони цониги къавмалда релълъинлъи гьабурав, гьев гьездасан вугила. Ибну Таймияца абула буго, гьеб бакӀалъ загьирияб магӀна бугила, гьев гьездасан вугила абураб рагӀиялъул куфру, ай кафурлъулила гьев чи. Амма гьелъул бищунго дагьаб магӀна бугила абула буго Ибну Таймияца кӀудияб мунагь. Гьелъ цинги гьел кафурзабазда релълъинлъи гьабиялдасан нилъ рикӀкӀалъизе ккола, щиб жоялда бугонаниги. Амма гьаб тӀоцесеб кӀиябго кафурзабазул цо гьабулеб букӀараб масъала, гьаб кӀиябго масъала буго шаргӀалъ нилъедасан тӀалаб гьабула бугеб жо, гӀакъида бищун цее тӀалаб гьабула бугеб жо, хадуб жамагӀатгун цадахъ рукӀине нилъедасан тӀалаб гьабула бугеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе, والحمد لله رب العالمين.